Na razie masz drogę czystą. Tak, bardziej do przodu. Panu baterii stygnie? To już się drego. Kazik, teraz. Jutro, tak? Nawet mają to samo. Tak.